Kan Oh Mon nkô̆ 1, ndrŏng 1 tât ndrŏng 5. Ntơih mbơh sămƀŭt Kan Oh Mon. Ơ phung mĭt jiăng he, tâm program joi nti gĭt rbăng ndrom sămƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi, aƀaơ phung he lŏ hăn tât tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon. Geh đŏng vay bu kuăl ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh tal prăm. Ma yorlah tâm ndrom sămƀŭt aơ lŏ thoi tay tă bơh ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Luk, jêng nơm mbơh nkoch lor lơn lĕ ntil nau geh tât tâm ndrŏng 1. William Ramsay jêng nơm mĭn rvê uănh nanê̆ ma ndrom sămƀŭt Y-Luk, păng lah bu aơ: Ndrom sămƀŭt Y-Luk jêng ndrom sămƀŭt khlay lơn mbơh nkoch n'hêl nanê̆ lĕ ntil nau hŏ geh jêh tâm rnôk panăp dơh. Jêh ri ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon ăt tă jêng ndrom sămƀŭt bu uănh khlay lơn tâm lĕ rngôch rnôk âk năm panăp dơh. Ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon jêng sămƀŭt ntuh thoi tay ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh đah ndrom sămƀŭt njuăl. Tơlah tâm ndrom sămƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi mâu geh ôh ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon, păng jêng nâm bu hŏng ngăn. Du huê nơm gĭt blau ta Houston hŏ geh nchih kơt aơ: Tơlah mâu geh ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon, nâm bu mâu hôm geh ndơ lŏ blau ndrok tay đŏng. Lĕ ntil nau nkoch ma Kôranh Brah Yêsu tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Mathiơ, jêng tâm nau păng dâk rêh, ăt geh nchih đŏng tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ 1. Tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Markôs jêng lĕ ntil nau geh nglĕ dŭt nchih nkoch ma Kôranh Brah Yêsu, jêh ri tâm nau păng hao sât tâm ƀon ueh kalơ, ăt geh nchih đŏng tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ 1. Jêh ri tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Luk, tâm ntil nau geh nglĕ dŭt mra njuăl Brah Huêng Ueh Nơm kâp kơl tât, ăt geh nchih đŏng tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ 1. Jêh ri tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Yôhan nchih mbơh ma Kôranh Brah Yêsu Krist mra lŏ plơ̆ tay tâm nar nglĕ dŭt. Klăp lah phung he hŏ gĭt jêh, nanê̆ păng hŏ geh nchih jêh tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ 1. Lĕ rngôch ntil nau geh tât tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh nĕ, nâm bu nrup dưa dôl troch leo lĕ rngôch ndơ nĕ ăn tâm trôm klŏng bun du ntŭk. Nâm bu phung he hŏ saơ jêh, lĕ rngôch ndơ nĕ troch tơh ăn tâm du klŏng jêng ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ 1. Nâm bu kơt nây lĕ, lĕ rngôch ntil nau kan phung oh mon hăn jhŏng mbơh tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh. Mâu lah puăn ndrom sămƀŭt tâm ban ma nau ntĭm nti khlay tâm rnôk nglĕ dŭt ăt dơi jêng kan lĕ rngôch tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon đŏng. Ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon jêng nâm bu gung jŏk leo njŭn tât ma ndrom sămƀŭt nchih njuăl dơi njăk jâng hăn tât ta nĕ. Tơlah phung he sŏk lĕ rngôch ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon, jêh ri uănh nti ndrel đah ndrom sămƀŭt nchih njuăl, phung he mra saơ âk ntil nau ueh ngăn. Ma yorlah ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon ăn ma phung he gĭt ma nau geh tâm lĕ rngôch ngih Brah tâm ndrom sămƀŭt nchih njuăl hŏ nkoch jêh. Ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nchih nkoch lĕ rngôch nau kan ngih Brah bôk dak, nau ntơm luh ngih Brah. Jêh ri dôl nĕ ndrom sămƀŭt Nau Ntơm mbơh nkoch nau ntơm luh ma nau rêh huêng, phung he vay kuăl rnha nĕ jêng ngih Brah. Bôk nau nti tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ 1 jêng ndrŏng 8. Ƀiălah tơlah Brah Huêng Ueh jŭr ta khân may, khân may mra sŏk dơn nau brah. Jêh ri khân may mra jêng phung mbơh gâp tâm ƀon Yêrusalem, tâm n'gor Yuđa, tâm n'gor Samari, jêh ri lam bri neh. Tơlah tĭng ma nau vay, phung he nti ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon geh nau tâm pă ntơm bơh nkô̆ ndrŏng aơ. Tâm nkô̆ 7 bôk dak nchih nkoch ma nau kan Kôranh Brah Yêsu Krist, jêng tă bơh Brah Huêng Ueh pah kan ma phung kan oh mon ta ƀon Yêrusalem. Jêh ri nkô̆ 8 tât nkô̆ 12, mbơh nkoch ma nau kan ma Kôranh Brah Yêsu tă bơh Brah Huêng Ueh pah kan tâm nklang phung oh mon dôl gŭ tâm n'gor bri phung Yuđa, jêh ri n'gor Samari. Jêh ri nkô̆ ndrŏng hôm pakơi jêng mbơh nkoch lĕ ntil nau geh tât ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Ma yorlah Brah Huêng Ueh hŏ pah kan jêh ma phung kan oh mon dơi hăn tâm ăp ntŭk jêh ri lam bri neh ntu. Ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon mâu hŏ geh lôch ôh. Păng ăt geh tăch nkô̆ dôl rnôk Y-Pôl hăn gŭ ntŭk ngih jưh ta ƀon phung Rôm, jêng lah ntŭk ƀon knŭk kna phung Rôm. Păng mâu geh gưl nkô̆ lôch rah vah. Phung he gĭt moh yor ta nau aơ. Ma yorlah ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon jêng ndrom sămƀŭt hôm e thoi nanao ƀaƀơ. Tâm gưl pakơi, klăp lah mra nchih lĕ rngôch nau phung he ndrel ma gâp mra ƀư pah kan ma Brah Krist tâm nau dơi tă bơh Brah Huêng Ueh. Gâp mĭn lah kơt nây yơh. Jêh ri aƀaơ jêng lĕ ntil nau geh tâm ndrom sămƀŭt Kan Oh Mon. Ngoai, nau lư n'găr ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Aƀaơ Kôranh Brah Yêsu hŏ sât jêh tă bơh phung oh mon păng. Păng hao sât tâm ƀon ueh ta klơ, hŏ geh nchih tâm nkô̆ 1 aơ. Ƀiălah aƀaơ păng ăt hôm dôl pah kan. Lah ma nau ngăn, Kôranh Brah Yêsu knŏng trơn ntŭk păng đah he dơm. Dôl rnôk păng pah kan ta neh ntu, ntŭk păng vay pah kan jêng n'gor ƀon Kapernaum. Jêh ri aƀaơ ntŭk păng pah kan jêng gŭ mpeh pa ma Brah Ndu nơm, geh lĕ rngôch nau dơi. Kôranh Brah Yêsu jêng nơm lư n'găr ngăn. Păng dôl gŭ pah kan tâm ntŭk ueh lơn, nĕ jêng tâm ƀon ueh ta klơ. Bar, nau lư n'găr ma Brah Huêng Ueh. Brah Krist hŏ ton njuăl jêh nơm kâp kơl tât jêng Brah Huêng Ueh. Tâm nau ton aơ, hŏ geh nchih jêh tâm ndrom sămƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Yôhan nkô̆ 1 ndrŏng 3, nkô̆ 7 ndrŏng 37, nkô̆ 14 ndrŏng 16 tât ndrŏng 17, nkô̆ 20 ndrŏng 22. Tâm nau ton nây, lĕ hŏ geh nchih tâm ndrom samƀŭt Kan Oh Mon nkô̆ ngoai ndrŏng pham. Pôri aƀaơ phung he ndrel ma gâp dôl gŭ rêh tâm rnôk gưl Brah Huêng Ueh. Tâm ntil nau khlay ngăn tâm rnôk phung he aƀaơ, jêng Brah Huêng Ueh dôl gŭ pah kan tâm ăp mpôl băl phung chroh he. Pe, ngih brah geh nau dơi. Ngih Brah Ndu geh nau dơi ngăn. Ngăn yơh, aơ jêng tă bơh nau Brah Huêng Ueh pah kan. Nau dơi tâm ngih brah bôk dak mâu hôm ƀư mbơl ôh ma ngih brah phung he aƀaơ. Mâm ƀư nau nây? Ma yorlah ngih brah bôk dak khân păng pah kan ma nau răp jăp âk lơn tâm huêng. Jêh ri ntơm bơh nĕ tât pakơi mâu hôm geh nau kan têh prêh kơt nĕ đŏng ôh. Ƀiălah Brah Huêng Ueh Brah Ndu ăt hôm pah kan tâm ăp phung kon bunuyh păng hŏ săch kuăl jêh, gay ma pah kan mbơl ƀư nau lư n'găr ma amoh Kôranh Brah Yêsu Krist. Puăn, nau lư n'găr ma ngih brah tâm huêng, jêh ri ma nau lư n'găr ngih brah tâm nglay săk. Ngih brah jêng nau ndâk njêng mhe, păng jêng nau hŏ geh ngăn jêh tâm ndrom samƀŭt Kan Oh Mon. Prăm, nau lư n'găr tă bơh ntŭk gŭ mâu lah nkuăl ƀon, ndrom samƀŭt ntơm ta ƀon Yêrusalem, jêh ri lôch tâm n'gor phung Rôm. Nâm bu William Ramsay hŏ mĭt uănh n'hêl nanê̆ jêh lĕ rngôch nau nkoch, jêh ri tĭng pah kan jêng tă bơh ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y-Luk, jêh ri saơ lĕ rngôch nau păng jêng di ngăn. Prao, nau lư n'găr ma phung kon bunuyh. Nai dak si Y-Luk hŏ mbơh tât jêh ma amoh săk phung bunuyh tâm 110 nuyh, jêh ri ăt geh lah tât ma âk bunuyh ƀaƀă đŏng. Pôri gâp mĭn lah tâm lôch rhiăng năm tal ngoai, hŏ geh rbăn rkeh mpôl băl phung chroh dơn Brah Krist jêh, jêh ri kŏ tât ma ngih brah phung he aƀaơ jêng hao âk ngăn. Tơlah vih đah năm tâm rnôk pa năp dơh, tâm nau hao âk aơ klăp lah lơ trŭnh hô âk lơn tâm nau rêh chroh rnơm nâm bu nau Kôranh Brah Yêsu hŏ mbơh lor jêh. Pơh, tâm nau lư n'găr Kôranh Brah Yêsu khât lŏ dâk rêh đŏng. Nau Kôranh Brah Yêsu khât lŏ dâk rêh jêng bôk tơm nau mbơh nkoch Nau Mhe Mhan Ueh. Tâm ăp năm, jêh ri lĕ rngôch ngih brah ta neh ntu mro geh nau mbơh nkoch Nau Mhe Mhan Ueh du năm du tơ̆ ma nau Kôranh Brah Yêsu khât jêh ri lŏ dâk rêh đŏng. Ƀiălah ăn phung he kah gĭt tay đŏng, tâm rnôk ngih brah ntơm saơm mbơh nkoch ma nau Kôranh Brah Yêsu khât jêh ri dâk rêh, jêng nau nti tu tơm. Ma yorlah nau Y-Pêtrôs nti lah tâm nar Pantikôt, nar Brah Huêng Ueh jŭr, jêng lah ma nau Kôranh Brah Yêsu lŏ dâk rêh. Păng dôl ƀư rblang lĕ rngôch nau nây dôl tât jêng tâm gưl nĕ. Jêng ntil nau yor Kôranh Brah Yêsu gŭ mpeh pa ma Brah Ndu tâm ƀon ueh klơ. Jêh ri păng hŏ njuăl Brah Huêng Ueh văch tât ma phung oh mon păng ta neh ntu. Pôri tâm lĕ rngôch nau tât nây jêng tă bơh nau păng dâk rêh. Klăp lah phung he mra saơ bôk tơm nau Y-Pôl nti lah: Geh âk bunuyh phung vay hăn nsong mbơh Nau Mhe Mhan Ueh, geh ŭch dơi geh nau nti ueh kơt nây, jêh ri geh đŏng phung bunuyh ŭch lah tât ma nau nti ma nơm mbơh lor. Jêh ri lŏ geh phung bunuyh êng êng lŏ ŭch ma nau nti êng lơn đŏng. Pôri tơlah aƀaơ phung he ŭch geh du bôk nau nti ma trong tơm geh ta aơ, nĕ jêng ma nau Kôranh Brah Yêsu lŏ dâk rêh đŏng. Tâm ngih brah bôk dak tâm ăp pơh jêng lah tât ma nau Brah Krist lŏ dâk rêh. Nĕ jêng tâm nau gay mbơh nkoch ăn gĭt nanê̆ ma nau Kôranh Brah Yêsu hŏ dâk rêh. Păng hŏ dâk rêh jêh. Dơi mbơh nkoch tâm ăp ntŭk lam bri neh ntu. Dăn phung he uănh tay tâm Y-Mathiơ nkô̆ 27 ntrong 64. Pham, geh nau lư n'găr ma Y-Pêtrôs tâm trong klơ, jêh ri tât nau lư n'găr ma Y-Pôl tâm gưl pakơi, tâm ndrom samƀŭt Kan Oh Mon. Ƀiălah hih rhâl ngăn, phung he saơ mâu geh đê̆ nkoch tât ma phung oh mon êng đŏng. Gâp mĭn lah aơ jêng nau khlay tĭng nâm nau Brah Ndu nơm ŭch lah tât ma nau kan bar hê phung oh mon aơ dơm. Uănh lah ma nau êng, jêng tă bơh phung kon bunuyh đŏng. Nâm bu nai dak si Y-Luk hŏ pin gĭt nanê̆ ma nau kan tâm bar hê phung oh mon aơ. Păng jêng nơm groi pah kan kơl ma Y-Pôl. Jêh ri geh bunuyh lah geh đŏng nau mâu ueh Y-Pêtrôs đah Y-Pôl. Gâp mĭn lah nanê̆ nai dak si Y-Luk jêh ri Y-Pêtrôs, Y-Pôl hŏ geh âk jêh mông nar gŭ pah kan ndrel. Jêh ri geh âk đŏng nau tâm rnglăp tâm ôp gay dơi rblang lĕ ntil nau hôm iang khan. Gay dơi dơm amoh săk di găl lơn ma ndrom samƀŭt hŏ geh ngăn aơ, jêng dŭt jêr ngăn. Ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi lư n'găr ueh lơn, di lơn đah nau rblang nau ngơi phung Ănglê, nĕ jêng gưl rblang Authorized Version, mâu lah gưl rblang King James. Jêng lah amoh săk ma ndrom samƀŭt nĕ jêng Kan Oh Mon. Jêh ri ndrom samƀŭt tu tơm saơm bơh phung Vatican. Tâm nau khân păng dơn rblang âk tâm amoh ndrom samƀŭt nĕ jêng ndrom samƀŭt Kan Oh Mon đŏng. Du huê nơm gĭt blau vay mĭn joi tâm ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi lah ndrom samƀŭt Kan Oh Mon jêng ndrom samƀŭt pah kan ma nơm tâm rklaih geh nau chrêk rmah jêh ri hao sât ta kalơ. Jêh ri bôk rblang Nau Brah Ndu Ngơi bơh phung Bantu kuăl amoh ndrom samƀŭt nĕ jêng nau ngơi jêh ri nau pah kan. Tĭng nâm nau gâp mĭn, gâp saơ ueh lơn tâm nau kuăl amoh ndrom samƀŭt aơ jêng nau kan phung oh mon. Gay dŏng ăn ma bar ndrong bôk dak tâm nkô̆ ngoai aơ. Jêh ri tơlah ăn ndring ueh lơn, jêng gâp dăn amoh bôk nau nti jŏ lơn đŏng, nĕ jêng Kôranh Brah Yêsu Krist, jêh ri bơh Brah Huêng Ueh pah kan tâm phung oh mon. Kan Oh Mon nkô̆ ngoai, ndrăp ma nau Brah Huêng Ueh mra tât. Nâm bu nau gâp hŏ lah jêh, tâm gưl mbơh nkoch bôk dak, jêh ri tĭng ma nau gâp mĭn, bôk nau nti di găl lơn tâm ndrom samƀŭt Kan Oh Mon jêng Kôranh Brah Yêsu, jêh ri bơh Brah Huêng Ueh pah kan tâm phung oh mon. Tâm pơh nkô̆ ndrong bôk dak tâm ndrom samƀŭt Kan Oh Mon hŏ ăn mbơh ma phung he saơ ma Kôranh Brah Yêsu. Jêng tă bơh Brah Huêng Ueh ăn ma phung oh mon dôl rnôk ta ƀon Yêrusalem. Tâm nkô̆ 1, jêng nau kan ndrăp nkra ma Brah Huêng Ueh mra tât, jêh ri nđâp tâm gưl mbơh nkoch rgum lĕ rngôch tâm 40 nar tâm nau kan Brah Yêsu jêh Păng dâk rêh, nau Păng hao sât ta ƀon ueh ta kalơ, jêh ri nau Păng ton mra lŏ plơ̆ đŏng. Jêh nĕ tâm nau kan phung oh mon kâp Brah Huêng Ueh jŭr, jêh ri tâm nau săch ma du huê phung oh mon êng ntrok tay ma ntŭk Y-Yuđa Iskariôt. Nau mbơh nkoch lor. Kan Oh Mon nkô̆ 1 ndrŏng 1 tât ndrŏng 2. Hơi siăng Y Thêôphil gâp rŏng ơi, tâm ndrom samƀŭt tal ngoai aơ gâp hŏ nchih jêh lĕ rngôch nau Kôranh Brah Yêsu ntơm ƀư, jêh ri nau Păng nti lah, gay kŏ tât nar bu chông rdu Păng leo hao kalơ, jêh ri tâm nau Brah Huêng Ueh Păng ăn nau vay nây ma phung oh mon Păng hŏ săch jêh. Ndrom samƀŭt tal ngoai geh lah tât ta aơ, jêng lah ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y Luk. Jêh ri hŏ nchih njuăl ma Y Thêôphil, amoh săk păng jêng nơm Brah Ndu rŏng. Gâp ăt mâu dơn ôh tâm nau bu lah ma rplay nĕ, jêng lah ma mbu nơm Brah Ndu rŏng. Ƀiălah nanê̆ Y Luk knŏng nchih njuăl ma du huê bunuyh geh amoh săk Y Thêôphil. Mâu hôm geh lah ma nau êng êng ôh amoh săk aơ, jêng ueh jêh ri dŭt khlay du huê bunuyh Brah Ndu rŏng. Ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh Y Luk jêng ŭch lah tâm bar ntil nau Kôranh Brah Yêsu hŏ ƀư jêh ri nau Păng nti lah. Pôri tâm ndrom samƀŭt Kan Oh Mon Păng ăt hôm ƀư tâm bar ntil nau kan nĕ đŏng, nau Păng hŏ ƀư jêh ri nti lah. Jêh ri tât tâm rnôk aƀaơ, Kôranh Brah Yêsu ăt hôm ƀư pah kan ma nau nây lĕ. Nau nây ăt hôm pah kan n'ho ro, gay kŏ tât Păng sŏk lĕ rngôch mpôl băl phung chroh ma Păng tâm neh ntu aơ. Jêh ri kŏ tât nar bu chông rdu Păng leo ta ƀon ueh kalơ. Tơlah Păng tă bơh Brah Huêng Ueh ăn nau vay nây ma phung oh mon Păng hŏ dơn săch jêh. Tâm nau aơ hŏ dơi mbơh kloh rah vah jêh. Kôranh Brah Yêsu aơ hŏ bu chông rdu jêh tâm leo hao tâm ƀon ueh ta kalơ. Mâu di lah Păng mâu hôm pah kan ma nau aơ, ƀiălah Păng dơi trơn gŭ tâm ntŭk ueh kêng Mbơ̆ Nơm, nĕ jêng mpeh ba ma Brah Ndu Mbơ̆. Păng ăt hôm pah kan jêng ntuh mbơh Brah Huêng Ueh Brah Ndu. Nâm bu nau phung he gŭ tâm kahan, lĕ ntil nau vay bu đă ntuh jêng tă bơh nơm aơ tât ma nơm ri. Pôri ta aơ ăt kơt nâm bu pô nây lĕ. Brah Yêsu Krist dôl hôm pah kan găn bơh Brah Huêng Ueh Brah Ndu, jêh ri ăn tât ma phung oh mon Păng, jêh ri lŏ dơi njŭn ăn tât ma phung he ndrel ma gâp. Jêh ri nđâp tơlah tâm ăp ntŭk phung he mra gŭ ta neh ntu aơ, pôri nau mbơh nkoch ta aơ khư ăn phung he iăt, treng uănh jêh ri sŏk dơn. Kôranh Brah Yêsu pah kan tâm 40 nar jêh Păng dâk rêh. Ta aơ phung he saơ, nai dak si Y Luk hŏ dŏng tâm nkô̆ ndrŏng geh lah nkah ƀaƀơ, jêh ri păng n'ho njŭn tât tâm ndrŏng 4. Kan Oh Mon nkô̆ 1 ndrŏng 3. Jêh Păng dơn nau nđih ji, Păng tâm mpơl Păng nơm dâk rêh ma khân păng âk nau tâm mbên. Tâm 40 nar Păng ăn bu saơ Păng, jêh ri Păng ngơi ma phung nây ma ƀon bri hđăch Brah Ndu. Păng hŏ tâm mpơl jêh êng Păng nơm tă bơh nau khât, jêh ri đah âk ntil nau tâm mpơl ngăn n'hêl nanê̆. Ma nau nây mâu hôm dơi ƀư phung he vĭ vâng ôh. Jêh Păng dơn nau nđih ji, jêh ri khât ta kalơ si tâm rkăng. Geh tât 10 tơ̆ nau Păng tâm mpơl hŏ geh nchih jêh tâm ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi ma nau Păng dâk rêh. Tâm nau Păng pah kan jêh nau Păng dâk rêh, nâm bu nau Păng hŏ tâm mpơl lor jêh, jêng geh âk ntil nau khlay ngăn ăn ma mpôl băl phung chroh he tâm rnôk aƀaơ. Jêh ri rlau lơn tâm 3 năm Păng gŭ pah kan. Nâm bu geh ntil nau hŏ geh nchih jêh tâm ndrom samƀŭt Nau Mhe Mhan Ueh. Geh du huê nơm nti, amoh MCG, geh păng nchih tâm du ndrom samƀŭt jê̆, bôk nau nti păng nchih tâm ndrom samƀŭt nây jêng Trôm Môch Hŏng. Jêh ri geh lah tât ma nau kan Kôranh Brah Yêsu jêh Păng dâk rêh. Pôri Y-Pôl lah ma nau kơt aơ: Pôri ntơm aơ pơnăp, he mâu hôm gĭt năl bunuyh tĭng nâm nglay săk ôh. Jêh ri nđâp tơlah he gĭt năl jêh Brah Krist tĭng nâm nglay săk, aƀaơ aơ he mâu hôm gĭt năl Păng tâm ban pô nây ôh. Kôrintô 2 rơh nkô̆ 5 ndrŏng 16. Phung he ndrel ma gâp, tâm rnôk aƀaơ mâu hŏ gĭt năl ôh nau Kôranh Brah Yêsu hŏ dơn gŭ rêh jêh ta neh ntu aơ, hŏ rlau 2000 năm jêh. Ƀiălah phung he knŏng gĭt lah Păng dôl gŭ tâm nau chrêk rmah dơm. Pôri aƀaơ Păng dôl gŭ tâm ƀon ueh ta kalơ ndrel ma Brah Ndu Mbơ̆, nơm geh lĕ nau dơi. Păng jêng Kôranh Brah nơm ngăn. Ƀiălah nau rngot lơn aƀaơ, âk mpôl phung bunuyh hŏ ƀư roh jêh nau aơ, nau dơi gĭt năl ma Kôranh Brah Yêsu. Tâm rnôk gưl pơnăp dơh, gâp geh sŏk dơn du mlâm ndrom samƀŭt ma du huê bunuyh nchih njuăl ăn ma gâp. Păng lah ta nây păng jêng phung chroh tâm ngih Brah hŏ jŏ năm jêh. Jêh ri păng hŏ dơn găn lĕ rngôch âk ntil nau rƀŭn têh. Păng mĭn lah kơt nây yơh păng nơm jêng mpôl băl phung chroh. Jêh ri kah tâm gưl pakơi, tăng bu nti lah Nau Brah Ndu Ngơi. Pôri mơ păng dơi gĭt rbăng lơn, ma yor lah tâm gưl pơnăp dơh păng mâu hŏ gĭt năl ôh Kôranh Brah Yêsu. Jêng du nau say mhe, nau gĭt năl mhe tâm păng. Nĕ jêng Kôranh Brah Yêsu mâu knŏng gŭ rêh ôh tâm neh ntu aơ, bơh aơ rlau 2000 năm ôh. Jêh ri aƀaơ Kôranh Brah Yêsu hôm rêh gŭ ndrel ma Brah Ndu Mbơ̆ tâm ƀon ueh ta kalơ. Pôri păng văch ran ta năp Brah Krist nơm rêh, jêh ri sŏk dơn Kôranh Brah ma nau rêh păng. Nĕ jêng du ntil nau ueh maak ngăn. Tâm nau nây Kôranh Brah Yêsu hŏ tâm mpơl ƀaƀơ jêh ma nau nanê̆ jêh ri kloh rah vah. Mâu hôm dơi ƀư ăn ma phung he vĭ ôh. Tâm nau mĭn ma phung mâu chroh tâm rnôk aơ jêng, mâu knŏng ŭch geh saơ mpơl nanê̆ ta năp măt khân păng ôh, ƀiălah nđâp ma nuih n'hâm dăng mâu chroh khân păng đŏng. Lĕ ntil nau mpơl ngăn hŏ geh jêh. Nanê̆ ngăn phung he hŏ geh rbăn rmưn nau mpơl ngăn tâm rnôk aƀaơ. Tâm nau Kôranh Brah Yêsu khât jêh ri Păng dâk rêh. Ƀiălah aƀaơ âk phung bunuyh lah khân păng mâu ŭch chroh ôh ma nau nây. Rlong ntât phung he ôp, moh nâm ntil nau dâng khân păng mâu chroh. Ntil nau aơ hŏ geh jêh tâm trôm nuih n'hâm jêh ri nau mĭn khân păng nây jêh. Ma yor lah tâm trôm nuih n'hâm kon bunuyh geh nau ŭch êng ngăn. Nĕ jêng nau ŭch du ti rngai bơh Brah Ndu. Nâm bu Y-Ađam hŏ ƀư jêh bơh rnôk kăl e. Jêh ri aƀaơ phung kon bunuyh ăt hôm ƀư kơt nây lĕ. Tơlah aƀaơ phung he mâu hŏ chroh ma Kôranh Brah Yêsu ôh, klăp lah ntil nau jêr aơ ăt hôm iang ma phung he. Ntil nau jêr nĕ mâu di lah tâm ndrôm samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi ôh. Kôranh Brah Yêsu hŏ ƀư tâm mpơl jêh Păng nơm jêng nơm rêh đah âk ntil nau phung he hŏ saơ ngăn jêh aƀaơ. N'hêl nanê̆ jêh ri mâu geh dơi ƀư roh ôh ma nau nĕ. Phung he mra gĭt ngăn lĕ ntil nau nĕ, tơlah phung he ŭch gĭt ngăn nanê̆ ma Păng. Nau jêr nây mâu lah geh tâm nau rêh mâu lah nau mĭn rvê he ôh, ƀiălah tâm nau phung he ŭch dơn đŏng mâu lah mâu, jêng lah tâm nau he ŭch săch. Gâp dăn mpơl đê̆ nkô̆ ndrŏng Nau Brah Ndu Ngơi lah tât ma nau Kôranh Brah Yêsu lŏ dâk rêh. Tơlah bu yông jêh gâp du bơh kalơ neh ntu aơ, gâp mra rgum chông lĕ rngôch bunuyh hăn tât ma gâp dadê. Yôhan nkô̆ 12, ndrŏng 32. Jêh ri tâm Nau Brah Ndu Ngơi vay gâp mĭn rvê lah gĭt lĕ bu pet mâu lah hôm ƀư di ôh tĭng Nau Brah Ndu Ngơi, mâm đah nau bu yông păng. Ơ phung mĭt jiăng he, bu hŏ yông jêh păng tâm nau păng lŏ dâk rêh tă bơh phung khât. Nĕ jêng du ntil nau khlay. Mâu knŏng lah phung he hŏ mbơh ma Kôranh Brah Yêsu jêh ndah âk tơ̆ ôh. Nđâp tơlah phung he lah păng dŭt ueh kađôi lĕ, ƀiălah tâm nau khlay jêng Kôranh Brah Yêsu bu hŏ yông jêh păng tă bơh phung khât. Jêh ri păng hŏ dâk rêh jêh, dơi jêh đah nau aơ. Jêh ri ma yor dâng mâu geh âk phung bunuyh hăn tât ma Brah Krist. Nĕ jêng mâu geh âk phung bunuyh mbơh nkoch nau Kôranh Brah Yêsu dơn khât jêh ri dâk rêh. Pôri tâm ndrôm samƀŭt Kan Oh Mon knŏng ŭch lah tât ma nau Kôranh Brah Yêsu khât jêh ri dâk rêh dŭt âk jêh ri hŏ rĭng jêh. Kan Oh Mon nkô̆ 1 ndrŏng 4. Dôl păng gŭ ndrel ma phung nây, păng ntăm ma phung nây lơi luh du tă bơh ƀon Yêrusalem, ƀiălah gŭ kâp ta nây, ăn tât nau Mbơ̆ hŏ ton jêh. Păng lah: Nau nây gâp nkoch jêh ma khân may. Nĕ jêng tâm gưl ndrŏng lôch. Lĕ rngôch tâm puăn ndrŏng aơ dơi uănh jêng nâm bu du ndrŏng dơm. Phung Oh Mon kâp gân Brah Huêng Ueh tât. Khân păng ăt ƀư tông tĭng nau vay Kôranh Brah Yêsu ntăm, gay kŏ tât khân păng lŏ dơi dơn nau nây. Ƀiălah nau vay jêng nau kâp gân. Kan Oh Mon nkô̆ 1 ndrŏng 5. Yorlah Y-Yôhan ƀư jêh ƀaptem ma dak, ƀiălah ăt hôm djê̆ khân may mra dơn ƀaptem ma Brah Huêng Ueh. Kôranh Brah Yêsu hŏ dâk rêh jêh, tâm mpơl ma phung Oh Mon păng. Jêh ri ntăm nti khân păng ma nau aơ. Kôranh Brah Yêsu mbơh lor lĕ rngôch ntil nau mra tât ma khân păng. Ntơm bơh nĕ khân păng mra dơn nau ƀaptem ma Brah Huêng Ueh. Nau khân păng dơn ƀaptem ma Brah Huêng Ueh jêng tă bơh nau ton Brah Ndu Mbơ̆. Jêh ri Kôranh Brah Yêsu mbơh nau nĕ ma khân păng gĭt lor. Tâm ntil nau khlay ta aơ jêng, mâu di lah nau ƀaptem ma dak ôh. Nau ƀaptem ma dak knŏng lah ƀư tĭng tâm nau vay tâm nau chroh dơm. Ƀiălah ta aơ lah tât ma nau ƀaptem ma Brah Huêng Ueh. Nĕ yơh jêng nau ƀaptem ngăn. Geh vay phung he lah nau ƀaptem ma Brah Huêng Ueh jêng nau dơm du huê bunuyh mhe chroh lăp gŭ ndrel ma phung lĕ chroh jô̆ jêh. Vay phung he dŏng ma nau aơ đŏng lah tât ma ngih Brah. Tơlah phung he hăn nti tât tâm nkô̆ 2, jêng gưl lah ma nau Brah Huêng Ueh tât tâm nar Pentikôt, jêng lah nau rƀŭn tâm 50 nar pakơi. Pôri phung he mra saơ phung Oh Mon păng tâm mông nĕ bêng ma Brah Huêng Ueh. Nau dơi bêng ma Brah Huêng Ueh jêng du ntil nau khlay ŭch dơi geh ngăn, gay dơi pah kan ma Brah Ndu geh play ueh. Jêh ri mra ntĭm ăn ma he dơi saơ tâm lĕ ntil nau kan ƀaƀă ăt geh Brah Huêng Ueh nơm pah kan đŏng. Ơ phung mĭt jiăng he, pôri aƀaơ gâp dăn yơh lôch ta aơ, ƀiălah tâm gưl pakơi taơ phung he mra tâm mâp tay tâm nkô̆ 2. N'glĕ dŭt dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu mra gŭ ndrel ma phung he. Amen.